Karibu sana nthĩnĩ wa channel kĩĩ kya Thome wa Mercy Mawĩa. Nyie nĩtawa Mercy Mawĩa. Twendeea na kwĩa ngewa o ũndũ twĩthĩĩtwe tũyĩa ngewa, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩna ũtanu kũmũthokya ũmwe wa ala methĩĩte maiw'ĩka nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba. Nĩneenea ĩũlũ wa mwini, nĩneenea ĩũlũ wa maũndũ maingĩ maingĩ ala wĩthĩĩte ayĩka. Na nĩenda ũmũthokya nĩ kana wĩthĩe nĩtwaĩa ngewa nake, tũmũmanye asyaĩwe va, eanĩie va, masomo make ũndũ mailyĩ, kwĩana kwake ũndũ kwailyĩ, na ĩndĩ kũka kũvikĩa ũmũnthĩ vala ũĩ. Lilikana kwendea na usubscribe katika channel kĩĩ kya YouTube kya Thome wa Mercy Mawĩa. Lilikana kwendea na ushare, kwendea na ucomment, kwendea na ulike, na maũndũ maseo nĩngũkwatha kana maendeea na kũka. Nĩenda yu kwosa mwanya wa ũmũthokya nĩ kana ngwatanĩe vamwe nake. Aingĩ mamwĩsĩ ta Madam 2020, lakini ve masyĩtwa maingĩ maingĩ ala ĩndĩ me katika ID, ala wĩthĩĩte ũkwata vaa na vaa, nĩ kana ewete we mwene. Karibu sana. Asante sana. Nĩenda wambĩlĩe na ũtũelesya masyĩtwa maku ala me kĩvandenĩ, ala ma M-Pesa, of course. Na ĩndĩ kuma vau ũtavye ũsyaĩwe va, wĩanĩie va, na nĩtũketha kyende. Kwa masyĩtwa nĩtawa Justina Syokau, AKA Madam 2020. Masyĩtwa ma M-Pesa nĩ Justina Syokau. Kwa ũla wĩthĩa enda ũtũma. In case. So ũla wĩthĩa enda ũtũmĩa Justina Syokau. M-Pesa, mostly. Simũ yũke ya mbesa, ndi ũndũ. So, nĩ mwini wa mbathi sya Ngai, kĩngĩ nĩ mwandĩki wa ĩvuku. Again, yeah. I am an MC in events, event organizer, and also I am an advisor kwa marriage sana. Ĩĩ. Nĩ doctor wa mapenzi. Vau nĩtũkweza ũvika pa ndakĩtalĩ wa mapenzi. Nono mĩtandaonĩ makwĩw'ĩte, ũkwĩw'a maikũleo Justina, twĩ achaũ na achaũ. So Justina aseo va? Mi nimezaliwa Ukambani, Machakos County. Mua Hills. Na we anavuĩka na kanini wasoma primary, secondary? Yeah. Nimesomea Mua Hill, Mua Farm Primary School. Primary, secondary nikasomea Aman Bright Future Academy. It's academy which was in the Emali. And now, nashukuru Mungu. Na Justina, nũtũkwĩsĩ mũno mũno yu ta mwini. Maũndũ aa ma wini yu wambĩĩsye va? Nambĩĩsye tene kanisanĩ. Nambĩĩie kwinĩa kyumwa nĩ mwana mũnini. Na ina ngalalya neew'a inyakwa aimbĩa wainĩa ũkalali. Tũkamanya kana kake na mbeũ ya Ngai. So also I nambĩĩie kwina mbathi ta sya Chimbalonza, nĩsyo, na nasyo na sya Mwando. Tũisunga kanisanĩ. Na kanisanĩ. Ninye natongoeasya sukulu, Aim Songs. Ũwe mũtangĩĩe. Ila sya ĩvuku. Nye naĩ mũtangĩĩe, secondary nĩnatavanasya ũvoo, ona oyu, yeah, nĩ mũtangĩĩe, nĩndavanasya ũvoo. Crusade, ndavanasya makanisanĩ, kũla nathokw'a nĩndavanasya mũno. Ĩĩ. And also I teach people how to pray, mostly. Yeah, I love prayer, fasting, vitu kama hizo. Nafunza watu vitu kama hizo. Fast, yeah? Mũno. Serious? Ngũkũona. Every week I have to fast. And every year when we are starting the year, we fast 40 days. And there is a time you can fast 21 days. You fast, you don't fast food. You fast food, water and everything to seek the face of God. Nĩ kana wĩthe na weũ wa Ngai, wĩthe na vinya wa Ngai, ũkwate, ũkwatĩanĩe na Ngai. Aitwa breakthrough. I think that kana aitwa communication with God, it's not easy. Ĩla vate na no lasima wambe ũlikana na Ngai, wambe kwĩlea we mwene. Ũlee kĩla kĩndũ kyonthe wambe ia Ngai, tontheleela noyosa mwanya wa mbee. Ona ngiambĩĩa mwaka ũyũ, nambĩĩie naku. Thayũ wakwa nawĩie mokonĩ maku. I every time rededicate my life to God. Because maũndũ nĩ maingĩ mũno matonya kũkomana naku. No kethĩa nĩwauma mokonĩ ma Ngai. So I love God. So yu Justina ambĩĩisye kwina amina form four kana amina? Nambĩĩie kwina immediately. Nambĩĩie kwina immediately. Nĩna myaka, from 2009 nĩw'o nambĩĩie kwina. No nathũkũmangie myaka ta ĩtatũ. Wathũkũmĩla va, Justina? Kijabe. Kijabe sivitalĩ. But also, nĩ kwasya wĩ ndakĩtalĩ kana maũndũ ma ũndakĩtalĩ ma Kijabe nĩnĩsĩ maũndũ ma sivitalĩ. Nĩmo nĩdiliaa namo mũno. But oyu ndidiliaa namo. Wasomeie, oyu kana nĩkĩte, mekie kwĩyĩete kana? Nĩnĩsomete syĩndũ imwe sya sivitalĩ, imwe ndisomete. So yu wese kwĩthĩla ta Kijabe? I went to work there. As in, why apply, why ũvundĩw'a vau? Na apply, na nanengwa invitation ya kũthi kwĩka interview. When I did interview, nikachukuliwa kazi after some time. Yeah. So Justina ethĩĩte mũno mũno ayoneka katika mitandao, akiadvise mũno andũ ĩũlũ wa maisha ma ũtwae, maisha ma kyaũ. Na tũndũ twingĩ mũno mũno twa trend, ũketwa ndakĩtalĩ wa mapenzi, ndakĩtalĩ wa kyaũ. Na kũkumĩla ngewa mbingĩ sya Justina etũtaa, na ti mũtwae etũtaa, aĩ mũtwae. Kweka twĩw'e kuma kũla wĩsĩ ũũ, Justina? We wĩ mũtwae? Nyie ndi mũtwae oyu, naĩ mũtwae. Naĩ mũtwae 2012, na mũtwaano wakwa wathũka 2023, 2012, 2013. Yes, nĩw'o twaumaniwa mũtwaano. O maũndũ maĩ matomĩĩka? E, maũndũ maĩ matomĩĩka mũtwaanonĩ. Mũtwaano wakwa waĩ na thĩna mũno nũndũ mwanake aĩ mommy's boy. I don't want to talk a lot about it because oyu ndi vau. Nenda twĩsĩla kwa yũlũ, nenda twĩsĩla kwa yũlũ kidogo tu. Mwanake aĩ mommy's boy. Inyia nĩwe we wamanĩte kwa ĩvinda yĩana ata? Ũmanĩte nake? Namananĩte nake ĩvinda ĩnene. No ĩvinda ĩnene concerning oyu andũ metwana na makoma, no makatwana o vala makoma. Ĩĩ, nĩtwamananĩte ĩvinda ya saa, na kũvanga kwa alũsi itũ, twavangĩte ta twesĩ twĩ January tũkasĩ tũkatwana mwei wa thanthatũ. Na mwaka mwatwana? Na twatwana na alũsi yaĩ nene mũno. Na mwaenjoy enjoy o kidogo, mathĩna matanamba kwambĩĩsya? We had a very good wedding. Yes. Wasya wedding? Nĩtwaenjoyie mũno, as in, like, relationship. Relationship ndiasya kana ve kĩndũ naenjoya, nũndũ mwanake aĩ so fast, aĩ na mĩtũkĩ mũno ya ũtwana. So kĩla ĩvinda twakomanaa aithiĩ ũnĩ introduce andũ moo, aimbĩa wachu wa thanthatũ nĩenda tũthi kwenu, nĩenda ũkone inyakwa. Mwanake endaa ũtwana, ambĩie ndekwenda relationship, enda ũtwana. Na Justina, nũndũ maybe wĩo nĩwaweta ũvoo wa counseling, ndwasya no advice ya andũ. Njĩsĩ advice ĩla ũnakwĩtha wĩ nayo, nũndũ yu wasisya katika kĩlungu kĩu waweta mwekalini nake. Mbe nenda kwamba ũkũlya, ndwaona any red flags? Vai kĩndũ waona ũkona Ndiaĩsa ona red flags. Ketha nĩnasyonie nĩ thana naekania mũtwaano. Yes. So kĩla kĩndũ kyendetwo nesa, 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 nesa. Na mũtwaano woka wathela? Mũtwaano wakwa wathelile nũndũ wa infidelity. Kwĩtha kwĩna mumalũkano wa nza. Mumalũkano mwingĩ wa nza. Na kuma vau yu ĩvindanĩ yu yonthe nũrekondete wathi ona ũmwe? Naĩ mũsanii ndilika marriage na naĩ mũsanii wa, I think, 2 years. Nainĩte 2009, natwawa 2012. Yes. Na kuma ĩvinda yu yonthe ndwaaĩsa ũsũanĩa ũvoo waku? Twĩthĩte twana syĩndũ mbingĩ katika mitandao, mara tavena harusi ĩvo wĩna Ringtone, mara tavena harusi twĩna harusi na Rayvanny. Ringtone. Twĩna alũsi na Rayvanny, hiyo ni mambo tu ya mtandao, ya kufurahisha watu. Naweza sema hizo ni vitu tu za kufurahisha watu. Hiyo ni entertainment. Na mitandao nĩ kwĩthĩa na negativity mbingĩ mũno ya Justina Syokau. Negativity, kitu cha kwanza, watu ambao hawajakuwa kwa maisha yako, maye makunena naĩ. 100% people love you. Wale ambao hawakupendi ni kama 10%. So andũ ala wĩthĩaa mũno mena negativity na andũ ala maybe mũndũ no kũmenete o kĩmena kyake. Maybe o kũndũ watwaĩtwe ve o mũndũ ũkie ovu kũcomment naĩ nũndũ maybe no, ena woo ũsu. Ena woo. Yeah. Angĩ mendaa ũ fail in life, angĩ ma kwenyu maybe maesĩ kana ũkokĩla, na mayona ũmũnthĩ nũ succeedĩte in music, also they will abuse you to feel bad. Andũ matũmawa ĩ satani also maũnenie naĩ nĩ kana wĩw'e woo ũkole kĩla wĩkaa. So ndwema kũumangwa. Ndwema ũkomana na andũ meũkũuma nũndũ ulimwengu ũla twĩ kwĩ na andũ mena nza. Mũndũ ũtanesoya kĩla kuma kwa kyambĩka wĩo. Aikwona wĩ smart vaya mtandaoni na uchapĩte look. Ve mũndũ kũkũuma o mana. Na kwĩ angĩ makũumaa makwate following katika Facebook syoo. Na methaa mesĩ makũuma iw'o meũkwata following. Matesĩ kana nĩw'o makwataa backlash. So at the end of the day you find ndonya kwĩa andũ ala matwĩthukĩĩsye kana at the moment what you need to do is you don't need to put negative energy on anyone. Anyone, so not only me. Wona kya ũkomaa ũkavũna to ũsaa ũkavũna. Andũ manyusae Panadol maũndũnĩ moo. Maekũnywa Panadol syakwa. Makĩtonywa dose yoo. Yani ma mind their business. Ĩĩ. Yu ve kĩndũ kĩmwe andũ ndonya ũmea. As in, like, nũĩsĩ ona wanena naĩ ũmbonaa o nzongetwa no niendee advertise companies, no niendee kwina. So kĩmena kyaku kĩa which means kĩyũ nĩ affect. Yeah, kĩkĩtĩ tũendee ondetheesya. So mostly ona wasisya ona Biblia na andũ ala mamenawa mũno ta David nĩo maendee mauta ma Ngai me ĩũlũ waku, vai ũndũ wĩka. So andũ ala me vaya nza ndonyaĩa mũndũ ketha nĩwandĩkaa comments nthũku in my Facebook, me, I don't condemn anyone, I don't abuse anyone. Maendee tu. We endelea. Come through, because siwezi ambia mtu aache juu sijui kwa nini anakuja kucomment with negative energy. Maybe ni uchungu ako nayo. Naweza sema ni envy. Makĩtaa aiw'a woo, makĩtaa ombe wia kĩweu. Okay, we. Na kĩndũ kĩngĩ ndonya kwasya nĩ kutokuelewa. Ũtonya kupost o we mwene wĩ katika harakati syaku sya mziki. Kana sya ũmanthĩ wa mbesa, ya ũmanthĩ wa mbesa, road show, andũ angĩ mayasya andũ aile ku advertise company. Mũndũ mũtangĩ ndaile kwĩkala katika advertisement. Mũndũ mũtangĩ ndwaile ũsunga. Kĩtimba nĩ part of the body. I don't think that when God says that kila kiumbe kilicho na pumzi kimsifu, ndasya kĩtimba kĩtiwe nza, kana kuoko iko kwailwa msifu kana maao. So this is part of the body. Kwoou ndonya kwasya kana vai vandũ ũtaĩle ũtingisha. I think when I'm tingisharing, I do it Kamba wise. Nĩka muziki wakwa na kĩka ta Mũkamba. So ĩla ngũsũnga mbenga yakwa, nasunga maao, kĩtimba kĩthaa part of it. So no lazima kĩtingishe. Na kĩndũ kĩngĩ, ketha ndonya ĩko ũndũ ũkakũĩvai. Yo nĩkĩ? Nĩkĩ ũkũtinda wĩthĩnĩtye nũndũ wa andũ? Amwe mekalĩle kĩtimba kyoo, na kĩyũmanenga kĩndũ. Kyakwa nathiũũkya, nakĩsũngya, nĩngũkwata mbesa. So, nĩkavokĩlyo kyoo kwata Nĩũkũlya kĩtimba kyaku kwĩkalĩle ũinuma. Na nĩ kana wĩthaa ũinuma wĩthaa ũkĩkalĩle. Na vai wĩa kĩũkũnenga, vai service kĩete, kĩikwete mbesa. Ĩkũlyo ĩndĩ ngwenda ũĩtie nza Justina. Nĩsĩ ve mũndũ ũkũlya ĩ, so yu we already ũtwawa kana vailĩte kwĩtha vailyĩ ata? Ve mũndũ nambĩie we nĩwendaa Justina. Na yu ĩla tũweta ũvoo wa kina Ringtone, kina Orivani, nĩtũũmatelemya. Are you booked, Justina, kana bado una search? I'm not booked by anybody, na bado sijafikiria kuolewa sahi. No, no, wambĩte ku take your time, oh? Eh, nĩambĩte take time. Yes. Na nĩtũnonie, nĩnonetwe pia ĩũlũ wa mbathi syaku sya kĩla ĩvinda mwaka yambĩĩsya. Wĩthĩa kĩla mũndũ anenete ũnena, ũnena, ũnena. Andũ kwanza mambĩie ndikaine 2023. Nĩkĩ? Na nyie ndiĩsa kwina 2023. Kwa nini niimbe? Mi siwezi imbia mwaka. As in, like, nina Ngai anena. Nĩ kyaũ Ngai ndanesa ũnena. Ngai ndanesa ũnena akambĩa nine ya 2023. Justina, wenda ũmbĩa yu kĩla mwaka ũyambĩĩsya Ngai ethĩa akwĩte ina ĩũlũ wa kĩna. Wambĩĩsye na 2023. Nĩ mũvoi mũno, so nĩendaa mboya kũlya Ngai kana ve na message ũkwenda nĩ pass to the people. Ngai anenga message now'o ndonya kwina. Na ĩkyo kĩtumi wonaa wathi ũisonga. Ketha wathi ũyĩthaa na Ngai ũisonga. So ndonya kwĩa andũ ala mambĩthukĩĩsye nye kusema ukweli, nĩkĩtaa ũkũlya Ngai. Ngai namũkũlya etĩkĩla, I will be grateful and I will thank him. No ũkawina. Kwoou etĩkĩla ngawina, no ngwĩswa wina. No ngwĩswa wina. Na Justina, lakini at the moment ndina plan ya kwina ya 2023. Na nĩtũnonie kũu katika mitandao that nũkwenda ũtwĩka model witũ yu wa Kamba. Wenda ũtwĩka Vera Sidika witũ wa Kamba. Kwĩtha na mwĩĩ mũseo nĩ kĩndũ important mũno, na kwĩtha na shape. Justina, na ũsisya kĩla kĩndũ kyonthe mbene, tina nona wĩ sawa. Nĩ kyaũ kĩndũ kwenda kĩla ndonya kwasya ĩ, mũndũ aekaa kũmbwa akw'a. Na nĩ w'o. Oyu at this time, nũkwona nĩ mũndũ mũka, na asyaa ngakwata kana. So nakwata belly fat. So belly fat ĩsu no yumiw'e yu, yaani nĩw'a mauta mainzumbũa mũno. Maumwe matũngwe ngalĩ ĩmwe wĩthĩe mwĩĩ nĩwakwata shape. Nĩwosanĩĩa. Yaani wenda nĩkala kĩndũ kĩĩka, kĩndũ kĩseo. Kĩndũ kĩkata. Kĩndũ kĩĩka. Oh, yu no ũsie kĩndũ kĩkĩĩka. No ũsie mbene tina, kĩla kĩndũ kĩũkĩte mbesa. Wasya kĩndũ kĩva kĩĩka. Yu nye yu kwa na Justina. Justina, maandĩko matwĩaa tũmbĩtwe nesa na kĩtutĩ kya Ngai. Already nĩ mũmbe nesa. We are wonderfully and fearfully made. Yes, na lakini ũsisya nakũsisya Mercy, nĩwenzete nzwĩ, ũkenza, ũkenza mbwaa. Ndwaeka mbwaa syaku syĩkale sya nini, ĩtawa kĩlũĩ. Ndwaeka na mbwaa syĩkale sya kĩlũĩ. So, o ũndũ mwenzaa mbwaa, mũkaumya mayo maya maatũkanga, maanangĩka, ũkethĩa nũkwalw'a ĩyeo kew'a, yaani, nyie nĩw'a ndyalw'a ĩ kĩtambi, nĩenda nakyo kĩkĩata kyumwe mauta. Kya mbee, what I'm going to do is that when I went to see the doctor about body composition analysis, ndakĩtalĩ anambĩie nĩ mũnou mũno. Ndiĩsa kwamba kumw'a mauta oyu ma kĩtambi, nũndũ nĩ mũnou excess. Yaani nĩ kwamba ũtoleta. Yu wenda umwa yĩ ĩvu yĩ nĩvange ĩ, kana ĩ kĩtimba ũkwenda Ĩvu nĩyo ngwenda nĩvw'e na bumps sya mũongo. Tyo wĩna mũongo wĩthaa na tũmauta tũngĩ tũkĩte, kana ũkũũ ũkethĩa wĩna tũtaili tũkĩte. So nye kĩndũ kĩla ngwenda nĩ kumw'a mauta. Mauta asu maĩle kumw'a, lakini before all that, neewa kana naĩle kwĩkĩwa kũplesiwa ĩvu yakwa, nĩ plesiwe kĩndũ kĩtawa gastric balloon. Nũndũ ũmũnthĩ ngaumw'a mauta vaa ĩũlũ, numw'e vaa ĩũlũ, lakini ũkethĩa natw'a nde healthy maũ moko nĩwangwatya. Na nĩ kana mwĩĩ wakwa wĩthe wĩ healthy first, no lazima nĩkĩwe gastric balloon. Ndĩsĩ kana waĩw'a gastric balloon. Nĩkĩwa nĩ sipitali wĩtawa Raise Divine Yes, nĩwambĩte ka research nesa, nesa, nesa. Katika Raise, Kileleshwa vaya ve sipitali yĩtawa Raise Divine Medispa, ambao nĩmo maendee kwĩka preparation. Yaani manena kĩmavijana makasya medi prep. Kwoou nĩkĩtwe medi prep. Oyu nĩendee kũmbanwa. In fact, oyu nĩnyw'a esomeprazole nũndũ wa gas ĩthe katika system wĩthĩe ndina gas ĩla ngwĩkĩwa balloon. Balloon yĩkĩawa ata? Katika Raise Divine Clinic, kana Medispa, nĩkĩwa o kaveke o kanini, o kĩndũ kĩane kaveke, nĩko ũnengawa ũkamelia na kĩw'ũ. Wamelia kethaa na kaũlii, kaũlii kau nĩko kekĩawa normal saline. Kĩw'ũ o kĩĩ wonaa hospitali, ve kĩw'ũ kyũkaa na kabaluni kau kĩtawa normal saline, ũkekĩwa, kakainsatiwa. Nĩwĩsĩ nengĩ nũmelilie kaveke, kaveke kena ũlii, ĩndĩ kakainsatiwa kaũlinĩ kau, kĩw'ũ kyu kĩkathi kala kabaluni. Kwoou kabaluni kaa nĩ kaveke kau. Kaveke kau kethaa kakwĩte kabaluni. Kwoou nakamelia immediately kaendaa ũvũlũka ĩvu, kakatw'ĩka kabaluni o kanene o keanũ. Na ĩndĩ kana kalike kĩw'ũ kavũlũka, ĩndĩ ndũkũnwa visa, x-ray. Maisisya kana ke position vala kaĩlĩte katĩ ke vu nesa. Na ke position yu nĩ ĩndĩ ũnengawa o mosalin. Kĩw'ũ kyu ndwĩthaa ũinyw'a, kĩthaa kĩyĩkĩwa tiubuni direct the tube, kĩũthi ĩvu. Kĩũthi mwĩĩnĩ kũkũ ũngĩ, kĩendete vu kabalunini. Kĩkathi kyausũa, kabaluni ũkona kaumya kaũlii. Nĩwangwatya? So it's something medical fit. Na kauma kaũlii kau, vai vandũ keũliwa kabaluni, kethaa kevinga, kausũa kakevinga. Yu kabaluni kau kekala katika my system for 4 months. Katika 4 months, nĩtha na nutritionist wa kũmbundĩsya kũya small portions. Kwoou kabaluni kaa, vai kĩndũ keo affect katika my system, kana keũmbongela. Kĩndũ kĩla kĩũndethya nĩ kana kausũa vau, nĩ kana ndikaisae mũno. Nũndũ nĩĩsaa mũno, kwanza nye crunchy chicken, crunchy chips. Nye kwanza pizza nĩyo yanima. Kwanza nĩ weka ya 2000. Ngaya pyũ. Na ndiasa kwanza no ngũkũ zizanga nima. Ngito yote neza ikiwa kaindo ku. Kwanza eka ngũtavye ũkambeta oyu tũkathi sherehe no sawa. Nũndũ nĩkwĩa ndakĩtalĩ anambĩie. Ketha ũnaisa ngũkũ nima ũkaisaa ĩtako yĩmwe ya ngũkũ. Ũkew'a wavũna. Ũtanesa ũya mũsele, ũtanesa ũya. By the way, masi naisasya vati mũonza ta katimba. Naisasya vati mũonza ũkethĩa naya pyũ. Kwanza iua mauta asu nĩw'a nĩmo mambĩtĩte. So, kuma nambĩa ĩkwa medi prep nĩngwĩw'a ona nĩna tiki wa lĩu mũno. So ĩla ngwĩkĩwa kabaluni kau, kabaluni kau kaiendete katika my system kũndethya kũola. Nye yu nĩtha ndiĩkwa food portioning. No control, no kĩndũ kya ũkũvundĩsya kũtila ĩsaani. Wĩthĩa ndũĩ ũndũ ũnaĩsaa mũno. Pia nĩngethaa ngĩka gym, nũndũ maaũ makwa manonekĩe ndina movement mbingĩ. So no lazima nĩke gym, no ndiũthanũka mũno. Yu kwoou vaa mathaũ maingĩ nditona kwĩka. Ũndũ ũkĩlya mathaũ kũyũ. Kũkĩlya kũ? Ĩĩ. Ko nĩthaa mũũme, ndiĩthaa nĩ mũtwae. Kũu ndina Justina, by the way, umaanisha wĩthĩa andũ ndwĩkaa maũndũ asu? Aka nĩkũlye tu kwani, ndiĩkaa maũndũ asu, ndiĩkaa tavia nthũku. Ndweza ũkwatĩka, ndweza ũkwatana mani. ndikwatana ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Yu ndanesa ũtwawa. Nĩendee kwĩka preparation ya kũtwawa. Kũu ũla ũkĩte amanya kana Justina nĩwĩkipĩte. Na kwĩkip ti kwambia ũmanza Justina ũtekipĩte. Mũndũ atekipĩte ngamanya, no lazima ũkague mũio ũtanesa ũete mũio. Ũkamanya ata? Ũkakagua. So, ũsu kota, ũkalanga na koka isa isu. Eka yu nĩende ũkuelesya kuhusu kabaluni. So, gastric balloon nekiwa ngeka gym. In these 4 months ngethaa ngĩka gym nĩ kana nĩole mwĩĩ. Naĩle kuola nĩna kg sya mauta me moka systemuni yakwa 44 kgs. Na wĩ mũndũ mũka waĩle ĩtha na mauta 25 kgs me maingĩ. So no lazima nĩole 17 kgs within the 4 months. So within the 4 months, if the kabaluni is inserted, they are sure that I'll reduce that volume. So after reducing, 3 months, kabaluni kau. After 4 months, niko keshrinkisha aka kauma. Kaumaa na nzĩa ya choo. Hata yo Yesu. Ah, we. So yu ĩtina wa mĩĩ na wĩtha wĩ mũndũ tofauti. Nĩtha nĩ mũndũ tofauti. That is the procedure ya thiũndũ la. Yes, violated. Nĩtha nĩmosete vyũ nesa. Nĩtha nĩmosete but healthy. Nũndũ nĩnĩemetwe nĩ kũcontrol ĩsaani. Ĩ, kĩndũ kĩu nĩĩka nũndũ nĩemetwe kũcontrol ĩsaani. Kĩndũ kya mbee nye nĩĩsaa ta katimba. Nĩĩsaa vyũ. Ketha ĩ chapati nĩĩsaa mbee wa mũonza. Ũkethĩa nĩenda mauta asu. Ĩna no ntindangaa naku nĩsĩ mũyu wa nyama by the way. Nyama kwanza ngũkũ nĩyo ya nima nĩyo weka. Yu kũu nũndũ wa kũya mũno, nĩkw'o kĩtumi nĩ kwĩkĩwa gastric balloon kana nĩ controliwe kĩlĩu. Nambĩĩe ũvundi wa gastric balloon yĩna side effect. Side effect ya gastric balloon no kũtavĩka. Kwĩkũka. Ĩ, lakini kwa andũ amwe ti kĩla mũndũ. Kwoou ngetha nĩtha na nausea mũno, ndavĩka mũno. Ĩ, kwĩ andũ matavĩkaa na makaumwa. So, but ĩvoya nĩ ngĩthi nesa nĩ kana. Yeah, wĩthĩe mwĩĩ waku nĩ woka vala. I'm praying that I will not be having a lot of nausea. Yeah. Justina, ũkwatĩkanaa va na va na va katika mitandao? Nĩkwatĩkanaa Facebook ta Justina Syokau 2020, kwatĩkanaa YouTube ta Justina Syokau 2020. Andũ ma subscribe my YouTube channel. And also I have 10 songs which are coming up in my album. People, they're supposed to be, as in, like, umesubscribe na umeweka notification bell umeishika, ili nikiekelea zile nyimbo uweze kuziona. Niko kwa Boomplay, wanaweza nifollow. Niko kwa kila social platform, hata TikTok, watu wanifollow. So you mind nakwo nũndũ nĩ syĩndũ isi bado wa mwĩĩnĩ. Pe mbathi wathi niendee kũthosya skiza wa worship wĩtawa Najileta Kwako. So, nĩmwendete mũno andũ ala, by the way, si tunaweza piga kidogo line. Kwako, kwako, Bwana. Najileta. Naleta shida zangu. Nakunya na waza kwako. Mwanzo naku ndinau nazo. Mbate nganja was- Kwako, hapo. Kwako, Bwana. Naleta shida zangu kwako. Wathi ũsu wenda ũkwata simũnĩ yaku, dial *860*417#. Wenda ũkwata wathi wa Najileta Kwako simũnĩ yaku, dial *417, dial *860*417#. Kana ũthi YouTube channel kwakwa, ũandĩke Najileta Kwako, wĩthukĩĩsye wathi w'onthe, wathi wasya, "Wakati kama huu ni wewe wanielewa. Wakati kama huu ni wewe wanifahamu. Oh. I give my situation to you. Jesus, I give my situation to you. So, wathi wa Najileta Kwako, no ũkwate kwa Justina Syokau vaya YouTube channel, ũkekia Skiza iyo vo vau, nĩmbandĩke vau. Justina wĩ manager, ũkona nĩ wĩ manager? Niko na management. Niko na manager, niko na dancers, niko na watu wa mkono. Yeah, I have a team which I work with. So, mũndũ also hata niko na security team. Ailesila katika mitandao isu ikana? Mũndũ enda kumbita event, no umbite kwisila kwa 0729524996. Hiyo ni line specifically ya kazi. Kama mtu anataka kuadvertise biashara yake through me, Justina, kama unataka kunifikia, nikuje event kwako, nikuje function ambayo uko nayo, you can reach me through that. I can tell people who are there outside, kama unapitia changamoto kwa maisha, ama you are in a situation where you don't have a job, maybe marriage haiwork, nini nini. I can just tell you, don't give up. Don't give up. Don't give up in life. Life, it's about ups and downs. Ona maandĩko tio maĩtye, ona ũkavĩtĩla kyunĩ kya kĩkw'ũ, ndũkakie ũndũ mũthũku, nũndũ Ngai e vamwe naku. So, ndonya kwĩa andũ, welcome to my weight loss journey. So, nina weight loss, nĩendee nĩtha katika weight loss journey before I go for liposuction. So, andũ mambatĩĩe nĩ katika sivitali ĩ Kileleshwa yĩtawa Ray Divine, Ray Divine Medispan. Ray Divine Medispan. Andũ makathi Instagram ĩyo no mone kĩla mekaa, na andũ maumasya mavu, nĩ mauta, makaseũvya mũndũ vala. Ti kumya mavu, nĩ kumya mauta. Nĩ kumya mauta, ti kumya mavu. Yes. Thank you so much nũndũ wa kwĩthĩwa na kĩkalo naitũ vaa Thome wa Mercy Mawĩa. Nĩenda kuwish you all the best. After me na ngakwĩta vaa ĩngĩ. Nĩ kana wĩthe no atũelesye ũndũ procedures na after 4 months ngetha nĩ tofauti. Nĩ kana wĩthe watũelesya procedures nĩtha gym, nĩtha katika nutrition. This is just controlling the plate, nothing else. Na kabaluni kau ĩko keyumasya kau no kabaluni, no kendo kanini kethaa ka one omeli. Ti kendo kanene. Yeah. So thank you so much nũndũ wa kũka na mwende na usapoti Justina kwisila katika social media. Niwaweta kila vandu vonthe ni Justina Syokau 2020. Yes. Etha ni channel chake utaesa usubscribe, please subscribe. Wakamba ni kuinuana. Akamba tuyukilanasya. Wathi kavilani ingi withia mokilaniti. Kwithaa na kimena, kiweu, kila kiunuthi. Kisito. Yeah, but I nĩnĩsĩ kana nĩmeũsupport this channel. Nĩmeũsubscribe, ĩĩ. Thome TV, it's a TV for everyone. Yeah, so nĩnĩsĩ meũsupport channel kĩ, na nĩmeũsubscribe. Ĩĩ. Na andĩka comment vu nthĩ ũtwĩe wenda tũeke katika channel kya Mercy, wenda akwete story ĩva. Ĩĩ. Na Mercy e ready kwete story yoyote mũkwenda aete. So, kwa ala na maenda mũtanesa mũsanii ma request kwa request comments. Vau na nĩtũmaete. Yeah. Kwa ala mũtanesa ũsubscribe channel nĩ Thome wa Mercy Mawĩa. Subscribe, comment, like na ĩndĩ share video syonthe ila ũkwĩthĩa vau katika